I puak bangbang maw, phone ahi zong, iPad ahi zongin ah, Lai Siangtho bu mahmah ahi zongin ah, tuni Pasian kammal i lungngaih khop dingin ah, a dang kiging man lo ka hih manin ah, zanta ka cell group ah holim khawm ni maw. Cell group a pai khinsate a dingin ah, a pai theite a dingin ah a thak hong hi lo kha ding a, a hiang a pai zo lote a dingin ah a thak suak ding manin ah, a masa in ah holimna khatna, Jacob ka it a, Esau ka mudah hi, cih bang a gen nopna hi tam ci-in ah, Malakhi 1:1 pan 3, Roma 9:10 pan 13 om ahih manin ah, tuni takin ah Roma lian 9 a neu 10 pan 13 sim khawm ni maw. Roma 9:10 pan 13. I mu tek hiam? I mu leh i vekpi-in sim khawm ni maw. Tua bek zong hi lo lai hi. Tua bek zong hi lo lai hi. Rebekah in eite pupi Isaac tawh tapa nih nei hi. Pasian teelna pen a teel mite nasepna hang hi loin, Pasian sapna tawh kisai zaw hi ci-in a kilat nadingin, a tate a siapha a gamtat theih ma a suah ma pekin, Rebekah kiangah Pasian in, "A uzaw in a nauzaw na sem ding hi," na ci khin zo hi. Tua mah bangin Lai Siangtho sungah, "Jacob ka it a, Esau ka mudah hi," ci-in kigelh hi. Hih sungah, Lai Siangtho sungah a cih pen, Sawltak Paul in ah, Malakhi 1:1 pan 3 te pau le a khoh kik mah tawh, reference kuka a gen kikna hi-in ah, hih mun santakah bang a gen nopna hi ding hiam ci-in ah, i lungngaih tak ciang a neu 11na, Pasian teelna pen, apostrophe om ven maw, Pasian khit ciang, Pasian i cihna hi. Pasian i teelna pen, i tangah bang hi a, apostrophe. Pasian teelna pen a teel mite i, ahi hi lo-in ah bang hi a, a teel mite. Oh, a teel mite ci ciangin ah, hih pen subject a gen nuam lo, object a gen nuam hi. A teel mite, kua i teel mite hi a, Pasian i a teel mite i cihna hi. A teel mite nasepna hang hi lo. Tua pen Pasian in a hong teel, Pasian in a hong seh cih pen, ei teelna a ngah mite i, i sepna hang hi peuhmah lo. I hanciam zawhna hang hi lo, i hoih zawhna, i hoihna hang zong hi lo, i thunget zawhna hang hi lo, i phat zawhna hang hi lo. Ei lam pana participation, kihelna khat zong a om kelkel lo. Tua pen kilang mahmah hi maw. Tua ahih manin ah Pasian a teel nop mite a teel hi ziau le. Pasian a seh mite a seh hi ziau le. Pasian a hotkhiat nop mite a honkhia hi ziau. Tua ahih manin ah hotkhiatna thu, salvation i gen tak ciangin ah, Pasian hong hehpihna hang bek tawh eite pen hotkhiatna a kingah lingleng, a kingah vilvel ahihna zong a thakin ah kiphawksak nuam hang a, Pasian sapna tawh kisai zaw hi ci-in ah, Pasian i hong sapna, Pasian i hong teelna cih pen eite sep zawhna hang, eite sepna hang hi peuhmah lo-in ah, ei pen Pasian teel mite i hih pen bang a tha lungdam mawi hiam cih a thakin ah, a masan kiphawk thaksak nuam hang. Tua pen bang dinga hong teel hiam cih a kilat nadingin ci hi. A tate a siapha a gamtat theih ci-a tua pen gen pha nuam hiang. Tua hi manin Pasian in ama i geelna a tangtun theih nadingin ah a teel mite om in ah a teel loh mite om hi. Lai Siangtho sung en lehang Pasian i kammal, Pasian i genkholhna a tangtun theih nadingin ah Pasian in Isaac teel ahi ve. A kammal tungtawna khang kizom a hong suak Isaac teel hi. Ismael a teelna teel lo. A thupha ngahna Ismael khang teng thupha ngah. A Lai Siangtho Isaac ka it a, Ismael ka mudah hi ci Lai Siangtho sung om lo hi. Lai Siangtho sung om lo maw? Tua hi manin ah mimal a itna le mimal a muhdahna a gen hi peuhmah lo hi. Pasian i hong sapna cihte, Pasian i hong teelna, Pasian i hong sehsa cihte pen aman a teel nop mite teel, a teel loh mite teel ahihna tua gen nuam hiang. Tua hi manin Laisiangtho sungah Thuciam Lui hi ta leh, Thuciam Thak hi ta leh, Pasian in ama i geelna a tangtun nadingin ah saptuamna na nei hi ve. Israel mite bang teel tuam nei hi in ah, ei Gentile mite bang hong teel lo hi in ah, a Gentile mite a mimal a hong mudah kei cih hi peuhmah lo. Gentile mite hi zongin ah, tua lo minam dang tuamtuamte zong Pasian in hong mudah hi peuhmah lo. Ahi hang aman ahih leh ama geelkholhna a tangtun theih nadingin ah Israel mite pen ama mi dingin a teel tuam ahih ngiatna pen, tua pen Israel mite i sepna hang zong hi lo. Tua bangah Pasian a teelna pen, a teel mite nasepna hang lo, Pasian a teel nop mite teel ahihna tuni in ah gen nuam hiang. Tua hi manin ei mihing lam panin, "Aw Topa, kei nong teel man ka lungdam. Kei nong hotkhiat man ka lungdam. Kei nong sap manin ka lungdam. Kei nong zat manin ka lungdam. Kei nong it manin ka lungdam. Kei nong hotkhiat manin ka lungdam. Nang kong theihkhak manin ka lungdam hi. Na khempeuh nangmah hang hi. Nangmah sepsa ken a sang thei ziau. Nang kong muankhak manin lungdam ing Topa," ci-a lungdam i kohkoh ding le lungdam taka Topa na i sep ding cih sim lo, ei lam pan i hih ding bangmah om lo hi cih tuni in ah hih Pasian teelna thu a tomno in ah gen nuam hiang. Tua hi leh i thulu nihna ah Piancilna a lian 35na sim ni maw? Piancil i vekpi in simkhawm ni. Piancil a lian 35na. 35na a neu 1 pan 15 hi in ah a vekpi in ah i sim kei ding a, a neu 10 pan sim ni maw? Piancil a lian 35 a neu 10 pan in ah 12 ciang hong sim lel ni tuni in ah. Em ci leh cell group a dan hun tam ngah lo i ciang maw? I muh leh simkhawm ni. Pasian in ama kiangah, "Na min Jacob ahi hi. Ahi zongin tua kipanin nangma min pen Jacob kici nawn lo ding a, Israel hong kici ding hi," a ci hi. Tua hi ciangin ama min Israel kici hi. Pasian in ama kiangah, "Kei pen vanglian Pasian ka hi hi. Pung inla tampi pha in. Minam khat le minam khatte hon khat nang sung panin piang ding a, nang sung panin kumpite zong piang ding hi. Abraham le Isaac tunga ka piak leitang nangma tungah kong pia ding a, nang khit cianga na suan le khakte tungah tua leitang ka pia ding hi," a ci hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in Jacob tunga piak thupha pen lei thupha hia, kha thupha hia leh? Lei thupha hi ve. Lei thupha hi maw, kha thupha pha lo hi. Tua hi manin ah Pasian in maw, a hih a tate a dingin ah lei thupha pia nuam lua, deihsak lua ahi. Pawlkhatte in ah Pasian in hong piak thupha, Pasian in hong khap thuphate sungah lei thupha pha lo hi ci kha mawk e. A masa Piancilna lian 32 sungah nen le zun, a neu 22, 28 sungah Jacob in bang ci a, thupha ngen e. Kei thupha hong pia in ci. Tua le a thupha pen bang ahia? Hih sungah kitel lai. Ama kiangah kei pen vanglian Pasian ka hi. Pung inla ci. Amen. Leitungah punna cih khawng maw thupha hi. Tomin ci leng suan le pak nei ding. Tanu tapa. Maw taw, pung unla. Tampi pha in ci mawk ahi ve maw. Lei thupha hi. Minam khat le minamte hon khat nang sung panin piang ding a. Zenai ve lei thupha, suan le pak thupha. Bang om lai, nang sung panin kumpite zong piang ding hi. Amen. I tu i tate tung pan kumpi piang ding khawng i deih hia? Ulian mangpi piang ding i deih hia? Mihau millionaire, billionaire khawng i tate hi leh ei nu le pate bang thaisa hi thiat ding e. Hi lo hia? I deih hia? Deih mah ta lo dia mah tawh. Leitung luah ding i om sam lo hang zawn khilkhial sanga hauh mah nuam za lo dia. Lei thupha na da ciam hi e. Abraham le Isaac tungah ka piak leitang nangma tungah kong pia dinga ci zen hi e. A pupa tungah khapsa kamciam leitang nangma tungah kong pia dinga ci. Nang khit ciangah na suan le khakte tungah tua leitang ka pia ding hi ci. Amen. Te naute, i pu i pate khanga a hauhna pen tanu tapaten, tuten, tusawnten a nga luah nawn lo tam mahmah hi. Zomite bang diakdiak hauhna khang a khom lo kitam mahmah hi e. Tua ahih maninah hih thupha lunggulh huai hi. Ei tung luah ding hi sam lo hang. Tua ahih manin hih thupha i ngah nadinginah bang kisam? Tuninah hih thusim, hih thusim pen tuninah gen nuam hi hang. Hih thusim a ngah theih nadinginah Pasian inah bang na na dong cih dih ciat ei a. Na min bang hiam? Na min bang hiam? Piancil lian 32. Piancil lian 32, a neu 22. Piancil a lian 32. 22 paninah, sau lo vakinah 26 pan sim dia. Piancil 32, a neu 26 pan 28 dong. Tua ciangin amah in khuavak ta hi ciangin hong khah in a ci hi. Ahi hangin Jacob in kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi a ci hi. Amah in na min bang ahi hiam a ci hi. Amah in Jacob ci hi. Tua ciangin amah in na min Jacob kici nawn loin Israel kici ding hi. Bang hang hiam cihleh Pasian le mite tawh na kilai khin zo a na zo hi a ci hi. Amen. Pasian a zopa hi mawk ei Jacob pen. Pasian a zopa. Jacob a zawh tak ciang bang khah nawn lo hi ta ve, khah nawn lo. Lenkip. Bang nang e nia, kei thupha nong piak kei le hong kong khah kei ding hi ci ngeungau hi. A thupha nget pen bang ahi a, lei thupha hi. Denin a sim khin hiang. Thupha. Pasian inah Jacob min a thei dia, thei lua e. Thei lua. Ahi hang bang ci a, na min bang ahi hiam ci se. Na min bang ahi hiam? Pasian in maw, ei i kipulak ding, i huankhan ding hong deih Pasian hi. Jacob min thei lua, a pian ma peka thei ven, denin a gen khin hiang maw. Jacob le Esau a pian ma peka a piang ding thu a thei khin Pasian hi. A piang ding thu Pasian amah gelna a seh, a gelna bang a tangtun nanga a pian ma pek uh a sehsa hi. Min thei lua hi. Ahi zongin na bang ci a, na min bang hiam? Amah in na min bang hiam ci, amah in Jacob ci hi. Jacob khiatna pen mi khelpa, mi khempa. Sanggam pa khem, pa khem. Khel ngiat mi khempa. Te naute tuninah a beisa i nuntakna khel kha ding a hiang. Mi i khasiatsakna, mi i gensiatna, mi i kona, mi i langpanna, mi ei kampauna, ei gamtatna hanginah mi Khat le nih maw, mi bangzah hiam maw khat in ei tungah na sia mahmah kha ding a, ahih kei leh Pasian i thudon lohna om kha inteh. Tuate Pasian kiangah, "Aw Topa, khial ing ei, ka mawhna maisak in. Kei pen na khel ing. Ka pasal khasia sak ing. Ka zi khasia sak ing. Ahih kei leh ka makaite khasia sak ing. Ka nu ka pa khasia sak ing. Ka tate tua bang tua bangin na bawl kha ing." Ci ahi zongin ah, i khelhnate Pasian tungah i pulak ding hong deih Pasian hi. Hong maisak ding pen bel i thum ma pekah hong maisak nuam lua. Zong hong maisak lua kisa i, i khelhna, i mawhnate khempeuh Calvary singlamteh tungah hong zawhsaksa, hong zawhsak den, hong zawhsak lai ding, hong maisak khinsa, hong maisak den, hong maisak lai ding. Jesu kiangah i khelhnate i pulak, a beisa i khelhna, i mawhna, i gamtatna khempeuh i pulak ding hong deih Pasian hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah i uankhan zahzah pen Pasian in a it a tate adingin ah na khempeuh a kicingin a koih hi ci. Amen. Na khempeuh ci-in ah lei thupha zong pia hi aw. Na khempeuh ci lei thupha. Tua ahih manin Pasian tate a zong thilthial ding hong deih hi lo. Mi neihsa a eng thapai ding hong deih Pasian hi lo. Tua ahih manin ei lam pan i uankhan ding kisam hi. I kipulak ding kisam. Mi tungah kipulak ding kei, Pasian tungah kipulak ding. Siate tungah kipulak kul kei. Midang tungah kipulak kul kei. Midang tungah na kipulak leh mi pawlkhatte'n hong ngawi lai kha ding ahi ve. Tua ahih manin Pasian tungah kipulak ding. Tua hileh Pasian in i suan le khakte, i innkuan sung, i nupa kal, ei mimal mahmah lei thupha hong pia nuam Pasian hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua ciangin amah in na min Jacob kici nawn loin Israel kici ding hi. Amen. Israel khiatna pen a nuai ah na om in ah, Pasian le mite tawh na kilai khin zo a, na zo hi. A zopa cihna hi Israel. Ciangin ah Judah mite khang tangthu ah, amau i history ah en lehang pen Israel khiatna pen Prince of God ci hi. Pasian i engsih mentapa. Pasian i muan mahmah. Pasian mipa, Pasian mentapa na kici zen ahi ve. Tua ahih manin ah Jacob in ah, "Na min bang hiam?" ci Pasian dot ciang, "Ka min Jacob hi." Hong gen kei ning ci lo hi. "Ka min Jacob hi." Mi pawlkhatte in ah i mawhna khawng kisel nuam. Pasian mai-ah sel sawm hi ve. Lampi tomtom. Nung nipi mah hi a, i gen nung nipi sawn e, tel nawn kei veng in ah. David kumpipa in a mawhna sel sawm ahi ve. Sel sawm lua kisa. Uriah that. Mata, Uriah that. Uriah thah khit ciangin ah Uriah zi Bathsheba hehpihhuai sa bang mahmah bang kek khat in ah, "Aw, meigong khat ken kem ning e, khoi ning e," a ci bang kek khat kithusiamsak in ah, a mawhna sel nop manin a zi dingin la hi. Kamsang Nathan hong paisak ahi ve. Pasian mai-ah a kisel zo khat zong om lo maw? Tua ahih manin Pasian mai-ah i sel leh pen ei adingin ah lauhuai zaw in ah, kisel loin a hun lapin ah, Pasian in maisak zawh loh mawhna nei lo hi. Tua ahih manin a hun lapin ah, "Topa, kei khial ing, kei mawh ing ei. Tua bangin gamta kha ing ei, tua bangin khial kha ing ei. Ka mawhna hong maisak in. Kei pen tua bang nu, tua bang pa hi ing ei," ci-in ah, Jacob in, "Ka min Jacob hi," a cih mah bangin ah, a kipulak ciangin ah, Pasian in ah lei thupha, ama ading a piak ban, a pu a pa khang a Pasian i kamciam thupha zong na pia lai hi ci. Amen. Tua ahih manin tuni i Bible study tungtawn in ah, i Jacob tungtawn in ah, i thalakna le nisim i nuntakna, gup ngah nai lote i hih khak leh, tuni-in i mawhnate Pasian kiangah pulak in, Pasian zuan leng, Pasian in nang le kei ama vantung gam nuamah amah tawh a mangkhawm dingin ah Topa in hong deih a, hotkhiatna i ngah khit ciang, Pasian tanu tapa i suah khit tak ciangin zong i kha ading bek hi lo, leitung ading mahmah zong lei thupha a hong deihsak, a hong pia nuam Pasian hi. Tua ahih manin i mawhnate Pasian mai-ah selsel lo hi. I im i im lo in ah, Topa kei mi mawh hi, kei mi khial hi ing ei cin Jacob bangin kipulak hi leng, i suan le khakte innkuanpihte nangawn in ah, lei thupha hong pia nuam Pasian in ah, nang le kei ading in ah na khempeuh a kicingsa in ah hong koih hi, ci-in tuni-in tha kipia nuam hang. I tan ciat adingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.